Byen bonjou tout moun, jòdla an kay montré zòt plizyè jan pou palé asi lavésité-la an lang Gwadloup. Alò, dabò pou yonn, tini plizyè vèb pou kozé asi lavésité, kontèl vlé, vé, anvi. Zòt pé sa di kontèl i vlé nannan on kakodou, oben i anvi nannan on kakodou. Apré sa, vin vwè zòt tini tan, zòt pé sa di idèm dito, ni vésité pou, ni lavésité pou, ni volonté pou. Èvè yo, zòt sav di kontèl an tini lavésité pou drivé adan lari-la. Zòt pé sa di an prézan kondisyonèl-la osi, menm si i pli ra, kifè zòt pé sa di té ké plis vèb-la. Konsa, zòt sav di an té ké vlé achté on fèy, souplé. On fwa menm la, mwen kay palé ba zòt asi lavépasité-la. Alò, pou fè'y, zòt ni ki ta mèt pa douvan asi vèb-la. Kanmenm sa, vlé é vé èspésyal, davwa zòt ka plis mèt pa dèyè vèb-la, kifè vwè, zòt pé sa di yo vé pa vwè on, oben yo pa vlé vwè on. Konsa yé la, vidéo-la fin, kifè vwè, si zòt tini on biten pou jouté,